Салам алейкум, вежарий, йижарий. Рамзан Кадыров тахана, со ши-кхо дош аьлла аша варса. Дела хьаста ай самый чӀогӀа йина пресс-конференция. Путинел чӀогӀа яр боху, массо а чӀогӀа деш ма вай. Массо а хаьаш, массо а чӀогӀа деш, массо а первый метта ву-кх. Эс конференция ладугӀуш, насчёт критики вопрос долчу хенахь. Несправедливый хьайга аьлла хӀуманна, короче говоря, цунна мстить дийр долуш ву, ахча, даьхни, я цхьа а хӀума ду кхоор долуш вац цо. Но справедливо хьайна, как бы, йина йолу критикана нормально относиться шу-кх. Опираясь на это, я бы тоже хотел, да, сайн хетарг ала, хьох лаьцна. А хьан дийцарехь хьо справедливый критикана справедливо относиться деш ву, и я надеюсь, это будет не опасно для меня. Да, я сразу скажу, чтобы ни у кого не было иллюзий, да, валлахи, да, я тебя ненавижу. Я тебя ненавижу всем сердцем, да. Во-вторых, валлахи, я сегодня попытаюсь отталкиваться от твоих слов за все время, которые были произнесены тобой, на твое поведение. И я очень сильно постараюсь непредвзято отзеркаливать твое поведение, да, и поведение, и твои слова. Дела, суна хӀокху масийтта шо ду, короче, дуй, иштта, хӀунда аьлла догӀуш, хьожуш, как и всякие, да, ты появляешься во всех, как бы, новостях, событиях, хьо воцуш, это хӀоьттина вац хьуна. Ас боху, ма хьо реза воцучу стагана сразу къотӀалла вина ву олу ахьа. ТӀаккха цӀий цӀена дуй хьажа олу ахьа, хьан вайтина, хьан вина, хьан вайтина ца хууш олу ахьа, дуй. Аса дуккха ду ишт дийцина, аса ма цхьа багахь дуьйцуш дерг и дукха ду. Я просто не пойму, ты эксперт по генотипу или эксперт по биохимии тела, мичара хаьа хьуна, муха хаьа хьуна тумсо недайн, дуй? КъотӀалла вина мила ву, мила вац, церан цӀий цӀена ду дац, и мичара муха хьуна хаьа? И хиъча, почему ты думаешь, что тебе можно говорить хьайн бага деанарг? ТӀаккха справедливо хуьлуш хилча, хьо реза воцучу стагана иштта унижать дан мегаш ду? И оскорблять дан мегаш ду? Почему ты можешь, ты разрешаешь себе, можешь говорить всё, что тебе угодно по отношению к чеченцам, которым, как бы, определённо реза воцуш нах хилча, царна ала хьайна бакъо ло а? А почему по той же логике хьоьга, дуй, тем же, дуй, способом, теми же словами обращаться дан мегаш дац, и когда к тебе попытается кто-то обращаться так, ты говоришь на все обозрения официально на канале, что ты будешь этих людей преследовать, находить их, искать, не будешь жалеть ни сил, ни средств, и ты будешь убивать их. То, что твой отец предатель, это любому понятно и видно. Это дуьненна хууш ду, хьан да предатель вуй. Хилла, вернее. Цунах хьаваьлла, дуй, хьо и предательство дӀакхоьхьуш вуй, на данный момент иза хууш ду. Иштта вуй хуушехь, ты постоянно пытаешься навязать каждый день, да, телевизор чу хьо волчу метта, хьайца болчаьрга, иза Ахмат тӀехь цхьа чӀогӀа кӀант ван гӀерташ. ТӀаккха Ахмат сила. Во-первых, если, как бы, отзеркаливать тебя, да, не Ахмат сила, а Майрбек сила, понятно? Во-вторых, Майрбек сила, Ахмат могила. Кхетий хьо? Сан да ву Майрбек. Если каждый чу вай дай хестош массанхьа юкъахӀитта гӀерташ вай далахь, массара дийр ду вай, дуй? Майрбек сила, а Ахмат могила, альхамдулиллах. Во-вторых, во-третьих хуьлур уже. Ты же говоришь, что, ну, ты и, как бы, твой канал ЧГТРК, вы всегда пытаетесь на протяжении сколько уже, 10-15 лет, я не знаю, навязывать людям, что, и ты тоже это неоднократно каждый раз говоришь, что Ахмат Хаджи отдал жизнь за народ, во имя народа и для народа, да? Примерно ишта-кх, дой? Просто ишта, дуккъаза ишта. Вах, яш оьлуш айнокса, да, ишта, Ахмат Хаджи такой спаситель, да? Хьавеана, короче, угрой люр. Ой, нохчийн къам гӀазкъаша хьийзочу, вдруг, короче говоря, ишта муха, примерно ишта, вдруг раз, это, короче, ресурс, и так. Сейчас надо спасать, короче говоря, народ, аьлла. Резко, короче говоря, индийский кино чохь санна, дой. Ха, их, и коча тоже, короче говоря, да, и я защищаю, спасаю свой народ, аьлла, короче, и отдал жизнь, боху-кх, за это, да. Во-первых, он не отдал, а у него забрали, да, и там всё, ну, подмена понятий, да, жонглирование словами, да, не надо. Не надо ля-ля, о, классно, что версишь? Не отдал, а забрали. А если даже отдал, муха, короче, резко, короче, кхачалуш ду, короче, халкъ ду, короче, весь чеченский народ, да, короче, и спас он, окей, спас. Потом резко, короче говоря, такой злой террорист, короче говоря, Басаев приходит, короче, мне нужна твоя жизнь, аьлла хир ду цо примерно. И резко, короче говоря, Ахмат Хаджи достает свою жизнь. Примерно жизнь мичахь хир ю, в районе груди, дог долчохь хир ю, наверное. Достает эту жизнь, короче говоря, и отдает ты Басаеву. Когда муха, когда примерно. Хьавал, аса алды, тела хайна на мину нужно ее посадить, и раз, короче говоря, взрывает. Иштта хилла или муха хилла? А на самом деле забрали. Не Басаев забрал, а твой царь, да и Путин. Во-вторых, иштта пача алар, иштта пача, пача бохуш. Всё понятно, да, прямой перевод президент тоже переводится как пача, что бог, но опять-таки каждый это по-своему с ума сходит, да? Саквертя всю жизнь всегда было пача, это связано вот царь, да? Царь лука. А сам говорю, пача алар было, что, и, во-первых, среди чеченцев никогда не было ни царей, ни рабов. Любому дураку это понятно. Все это об этом знают. Но почему-то, когда ты пришел к власти, уже дальше больше, да, видимо, хочется таким вот людям, как ты. Когда жир уже начал течь из твоих ушей, ты примерно там утром встал, раз, короче, посмотрел в зеркало: о, блядь, я же царь, короче, да? И, видимо, ты, видимо, намекнул своим собакам, либо напрямую сказал, что тебе бы хотелось, чтобы тебя назвали бы царем. Да не царь ты, вообще не царь ты. Ты черт обычный, черт ты, ты болтун, кхета? Болтун ву хьо. Если микрофон хала, цей, короче, болтать, ты болтать там любой итоге модало, Рамзан, кхета? И в данный момент, сей дерек до сорок десять ещё шукса. Это. А если у меня есть возможность, если у меня есть канал, то я могу круглосуточно говорить и болтать, то есть все, что мне взбредится в голову. И если послушать твои слова, дышишь кладёрчи, хьол чӀогӀа кӀант вац, оглечо, оглечо, хьал дочо, хьал дочо, строитель, хьол чӀогӀа разбираться, что любой хакон. И мишер хан универсальный солдат ву, универсальный он дамо, милого. Ахь Ахмад-Хьаьжин некъ хилар массанахьа эцац, юкъе пытаешься навязать этот путь, той непонятный путь, той ничем Ахмад-Хьаьжин некъ бу. Что будете, она? Путь буха амбасти. Нормально. Кушкан буха амбасти. Вай, эс буха амбасти. Шифоньер чу хьаьвсий вай? Шифоньер чё, бай? О, буха амбасти. О, кабас. О, буха. Прикинь, о, буха бас. Собар де. Амет, та бала бас, ады, окча сана хылтан бош бу. Туалет чам басте. Ничего, бу Ахмад-Хьаьжин некъ. Аргуем. Тел да, ба. Путь Ахмада-Хаджи. Буду тебе выпадать. Не виноват я, это все Путин. Ахмат могила. Бо. Это? О, чё, цагла мичахь хир бара? Баба ха, некъ бац. Цхьа а некъ бац. Цхьа Ахмад-Хьаьжин некъ бац. Болтуни, отдел мостов юкъета. Ты враг Аллаха, ты враг чеченского народа. Окей, маяц. Къуватал вен хумио, кхета? Хьан йина, хьан йина са уши хумио. Я сейчас, и возможно, не обижайся, да? Я сейчас отзеркаливаю твое поведение. Хьа хаттар къолдалтарлу. Дела ас эцхенехи, в данном случае, соьга, кстати, Мурат Асланханов, он, кстати, со Австрия ашу, со данный момент тюрьмачохь. 14 апреля город Хиртенберг, Австрия, да, дела а арвал везаш ву дела Ва шуронах. Мехкнан аманух лаца ала шуризон. Мехкнан аману мичара я. Хьа цам хажин, цам выборшка, тилин лицун. И даже я и диктаг, оцо диктаг йол дела, хьо вин дела. Предатель, зуд и хилла дела. Нахе иштта ал дуьцун, и сан предатель. Я хьуна лаьа дела, я хьуна навязать нам дуьй. Хьуна лаьа дела, эл нам дуьй те. Да шо зло дала, ха? Вот. Твоя мать, Аймани, у нее есть фонд, насколько я знаю. И каждый божий день практически, когда ты помогаешь кому-то, а ты помогаешь иногда, обязательно подчеркивается то, что это помощь из фонда Аймани Кадыровой. У меня вопрос просто для меня. Откуда у обычной женщины, обычного колхоза чеченского, да, кажется, она вообще, высшее образование у нее нету. В бизнес-кругах она, по всей видимости, не крутилась. Где-то, не знаю, в Москве или где-то еще. Откуда у нее этот фонд, а, Рамзан? Вот моя мать тоже без, не знаю, обычная женщина, но она по образованию филолог, да? У нее нету фонда, прикинь. А у твоей матери откуда этот фонд? За какие грехи, за какие заслуги? Чем твоя мать, Аймани, лучше моей, скажи мне, чтобы иметь фонд, чтобы помогать людям? Я бы тоже хотел, чтобы у моей мамы был такой же фонд. Но у нее нет. Давай я тебе скажу, на самом деле как. Нет никакого фонда у Аймани. Понимаешь? Ты грабишь внаглую наш многострадальный чеченский народ, забираешь у них деньги, не только у них, да везде, где возможно, ты отбираешь у людей под разными предлогами деньги, собираешь их где-то, видимо, и назвал это фондом Аймани Кадыровой. Еще хотел сказать по поводу твоего отца-предателя Ахмад Хаджи Кадырова. Вот ты говоришь, что во имя народа и для народа он отдал свою жизнь, хотя мы разобрались с тем, что он не отдавал ее. Ее у него забрали, не хотя. И правильно сделали, да? Ну, допустим, так. Во имя народа он пришел, спас свой народ, то есть нас всех, меня в том числе, и отдал свою жизнь. А может быть такое, что вот странно получается все-таки, а? Он пришел вот так вот, рискнул, не побоялся, спас великий чеченский, короче говоря, многострадальный народ. Но почему-то при всей этой махинации, при всей этой афере, при всей этой лжи хорошо стали жить кадыровцы. То есть весь ваш клан, вся ваша фамилия. И шайн луург, шайн луучун, да еще ж. То есть вы в твоем лице, ты решаешь, что и кому какую бороду носить, кому какие усы носить или не носить, кому какую одежду носить. Да, тебе взбрело в голову? Мне так кажется, да? Может быть такое? Или это совпадение, или преднамеренно, да, иштта Ахмад Хаджи план хилла те? Хилла те, мы можем так сказать? Я думаю, мы можем. Скорее всего, Ахмад Хаджи знал, что когда он будет идти спасать наш народ, в том числе меня, он получит все блага и все ресурсы чеченского народа, будет единоличным управленцем чеченского народа, и будут он и ваша вся семья решать, кто к кому что делать, что носить, что говорить, какое поведение должно быть. Да и вообще вы будете царями. Прикинь. Совпадение или действительно так было? Странно это все. Ты каждый раз говоришь в своих выступлениях, что да, так-то, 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 там что-то ты говоришь, и потом Это щеком и даехан, короче, резёч. ЦӀий цӀен доци, как бы цӀий цӀен доч, котлен хӀумаш. А все остальные хотят путь Ахмад-Хаджи Кадырова, любят его. Как бы вот все в этом плане, да. Элементарно, с тем, что эфир чу ваьлла, 6-7 эзар тагон, да, которые тебя презирают лично, которые тебя презирают, ненавидят, понимаешь? Это чу ваьлла, а чувабон, что дальше. И, кстати, и шавеги цуьнга гӀерч, короче, цун чӀир кхайкхо гӀерч, махаларш, маларш, слушай, бакъдерг алар бохуш, а? То есть он вас когда-нибудь оскорблял, хотя вы его оскорбляли? Ты лично, Даудов и все остальные, а? Он вас ни разу не оскорблял. Это попробуй, да и хоть одна волосинка упадет с его головы. Понятно тебе? Шнырь, вай моя, вот Дела мостагӀа хьан, делер Дела неӀалт сеттерк. Твари. Паччахь ву хьо. Из дер шера дуьнен дӀавахар хир вац хьо паччахь. Паччахь хат даца. Даже если, судя по твоей логике, да, вот по твоим словам, допустим, ты паччахь, ты царь, да? Ну, царь-то, ну, в моем понимании, то, что с детства я видел и в кино, как бы, да, ну, он как, он сидит на троне, короче говоря, корона там, как это, одежда называется, красивая одежда на нем, он сидит такой важный, серьезный, и люди к нему подходят, короче, он руку дает и его целует, да? Ишт хӀума веш вацар паччахь. Суна-м ца ишт гина мац. Ну, допустим, это тоже хрен с ним. Скажем, что ты царь, да, без этого, без этих, как бы, движений. Как может царь пресмыкаться, как собака, перед Путиным, скажи мне, как шакал улыбаться? Боже, да, вахтияш, короче, да? Где твоя логика? Ты, блядь, определись, ты царь или ты шнырь, это? Да ни хрена ты не царь, ты шнырь, обычный шнырь, это? У тебя очень много имен. Ты болтун, это? Хьо болтун ю, хьо шнырь ю, хьо дӀаялум ю, хьо Дела мостагӀа ю, это? Хьо убийца ю, это? Ахь мел байина бал нохчи кӀентий, нохчи зудари бехк боцчу, ахь уьш мел унижать бар. Сколько ты их унижал, сколько ты их опускал перед камерой, сколько ты их убивал без суда и следствия. Это? Хьо дӀаялум ю, хьо кхин хӀума яц, хьо борша зуд ду, это? О, кажалс, паччахьала арон. Кхы цхьа хӀама ала аш варса. Ну, дехша да ма да аш варт ахча бан, аьтто бан. Просто хьой справедливый хилч, ама бахар. Хьой паччахьалш достойный. Хьой самый-самый хилч во всех направлениях. Просто хьан веший кӀантан зуда ялочена. И мел демонстративно, мел шикарно, напоказ, тӀо вертолёт шеш. Ялочена, так ца диарон, из нохчи ча. Мел тӀехь да я нан или да-нан доч. Масне йоӀ яр. Масне кӀант вар. Хьо саннам хацун, ахь саннам хацун, хотя бы нормально, самый минимальный тӀа духар долуш. Там дӀадала ахча долуш дуй, хотя бы на самом нижнем уровне дуй, и дӀадерзо. Аьтто боч. Мел дукха бобеш дар хаьий, масне йоӀ яр, масне кӀант вар, иштта маре хазу дала йиш йоч. Цер сих, церах эхь ца хетарон. Когда ты демонстративно, дуй, ай, хӀун ю хаьий, демонстрация хӀун ю хаьий? Хьо цӀен нохчи хилчи, хьан цӀий цӀен хилчи, 400 лет гӀазкхаш хир хадийна, бойуш бисинце тӀаьхьенах, хӀинццинца более-менее деба гӀерташ долу вайн нохчий къам царна гойтуш серал сийлахь волуш, серал лекха волуш демонстрация яра Ӏешшег. А? Хьажал, со муха кӀант ву бохуш ву. Цо ма гойту, цхьа кӀант ву, цо лидером ю. Кхетий, хьо достойный кӀант хилча, хьо даже средний кӀант хилча, кхетий, лелор ма дац оццул, кхетий, хьайн къомах дуй, хьо хьаваьлла къом дуй, къаста гӀертар вацара. Куралла ю, кхетий, и сонталла а, куралла а гайта гӀертар вацара. Кхетий, хьуна хӀунда моьтту, ахь хьайн луъучуьнга хьайн аьтто бар, тӀаккха хьайн тӀехь шорта хӀоьттина эскар дар, Путина хьайн делла долу. ТӀаккха хьо иштта положенехь вара аьлла, хьой санна волу нохчичуьнга дуй? ХӀун дийца мега хӀунда моьтту хьуна? ТӀаккха элементарно, даже у тебя проскакивает всегда, промеж строк олу цунах, къамелехь. Ас хьавалавайтира, ас хьавалавайтира, ас дӀавигийтира, ас хьавалавайтира. Хьо мила ву хьавалавайта? Ну, валавайташ ма ву, понятное дело, определённый цӀа ма ву тӀаккха. Ну, кто ты такой, дийца, а сам чеченцу подобное поведение ю иза. Ахь муха валавайта? Хьой санна борша стаг, хьой санна зуда, ахь муха валавайта хьайн тӀе? Я понимаю, цо дехар дина, иштта ас вола аьлла веанера алар ша ду. Ас хьавалавайтира, тӀаккха хаьттинчу хенахь, тӀаккха тхан нанна, тхан аманан стихотворенеш йохуш. ТӀаккха стихотворенеш лаьцна алара суна. Аса мета, каждый раз, дуй, ты пытаешься возвыситься над всеми другими чеченцами, дуй? Хотя, муьлххачу стагана шен йоцург ма еза. Кхетий, вот тебе это нужно. ТӀаккха кхин олу-кх, масийттаза олуш хеза суна, шаьш борш далахьа, оккха хьа а дуьйлий, короче, нохчичунна со хьа веана, со хьуна реза вац, со хьуна тӀом бан веана ву, или вай хӀаллак веана ву, ала олу-кх. Ца дешёвый дуй сан къамел, ну. Хьоьга тера олу-кх ас, дуй, хьо боржа валахь, дуй, хьо Австри хьан а волий. Со хьуна реза вац, я со хьох лата веана ву, я со хьо вен веана ву алахь соьга, дуй. Хьо таг, хьо боржа валахь, дуй, хьо Австри хьан а волахь. Со 14 апреля 2020 года, Делан лаамца, со чуьра аравер ву, Хиртенберган кетӀе, хьакхара валийтахь. КетӀе хьан а волахь, хьо таг валахь, бах ас хьоьга. ТӀаккха ас хьоьга стихотворенеш со йохуьйтий, тхайн нанна, вайн чуьра пацанна, дуй, на всякий случай. ТӀаккха хьо чӀогӀа кӀант ву хьуна, дуй. Ас сан лег дохкуьйту хьуна, ас хьоьга стихотворенеш ца яхийтахь, дуй, как миленький. ХӀун яра хьан шух шиш, Дед Мороз, марша вахьа, Дед Мороз бохуш, дуй? Боржа доцу, дуй, хьо боржа доцу, хьоза ду, кхетий хьо. ТӀогӀа эскарна тӀехьа дӀалечкъина нохчийчу хьан а волий, хӀун яра дажаш боржа тал хьан яккха? Ахь яккха, хьо боржа вац хьоьгара Австри. Соьгара яккха ахь. Кхетий хьо, хьан догаза ю, хьан хӀун ю хьан я? Ша, короче, Европехь Ахьмад-Хьаьжин байракх, дуй, массанхьа а эцна чекхвер ву. Вер ву хьан цуьнан кхуьйху. Ша боржа валахь ваийта локхий, дуй, и байракх яхьаш. Аса и байракх, дуй, аса тӀехьа чу юллур ю хьан догаза ян. Кхетий хьо? Шу боржа яц, я шу нах яц, ас бах лично, хьо боржа вац. Кхетий хьо? Хьайн Делан наӀалт сеттий хьуна тӀе. Тварь хьо ма-дарра ду. Эти ваха, и микрофон а эций, бу-бу-бу. Ас бах кхуьнан дин, ту-ту-ту, ла яла, да, хьо шнир ю, кхетий хьо. Хьан варе да ца хила таг, бале, дуй? Я хьо яц. Я хьан тӀаьхьенна хир яц. Кхуьйху ма бан, дуй, цу тӀе даьлча. Короче говоря, дуй, пауза тахьуш сайн. Важных, хетачу моменташ Ӏалам дуккха дара аша, дуй. Къамел деш вара синца, къамел ца дала соьгара, дуй. Болтать тӀе аша дац, микрофон хьан а эцна, болтать любойчуьнга ма дало. Бу-бу-бу, что хьоьга къамел ладоьгӀчи, цхьа массеран Александр Емельяненко на вызов кхайкхина. А, муха кхайкха, ты чё, вообще охренел, что ли, а? Какой вызов, какой Александр Емельяненко? Ты чё, блядь, за ересь несёшь, а? Алло, гараж, а? Всю жизнь, блядь, человек дерётся, блядь. Ты даже элементарно шаги не умеешь делать. Чёрт ты поганый, блядь. Мне это пофиг. Просто у тебя название чеченец, понимаешь? Зачем устраивать цирк и балаган, чтоб другие все народы смеялись над тобой, понимаешь? Боржа тӀе ду, зуда хьо ма-дарра ду. И щас ты, скорее всего, будешь искать меня, чтобы убить, да? А давай я тебе упрощу задачу. Я теперь тебя ищу. Хотел? И я тебе официально объявляю кровную месть за все те унижения и оскорбления и убийства без суда и следствия чеченцев, многострадального народа, который ты убил. Ас хьуна чӀир кхайкхош ю хьуна, ас со велла дӀаваллалц луьйхур ву хьуна. Валлахи, биллахи, таллахи, ас со велла дӀаваллалц луьйхур ма ву. Кхетий хьо? И когда я тебя найду, сан аьтто баьллачу хенахь. Кхетий хьо? Делан лаамца, Дала мукъалахь, дуй. Иза Нохчийчохь центрехь, дуй. Ша дерриге, дуй, нохчийн къам вовшах а тоьхна, дуй. Пускай считает это, дуй, это трибуналом чеченского народа, дуй, вай ша дерриге, дуй, оха къам хьагулдина, дуй. Цара массарна, цара массара цара хӀун олу хьажа, дуй? Ахь хьийзина болу нах буй? Цара массара: «Давай, вай векхачо, вай вуьйр», аьллачул тӀаьхьа, дуй? Делан лаамца, Дала мукъалахь, дуй, ас айса ирх къоьллина, дуй, ас бохург хьан дӀадоккхур ду хьуна, дуй? Тварь ду хьайн ма-дарра долу, дуй? Пуй, блядь, я плюю тебе в лицо, Кадыров.